ఇట్లా ఉంటుంది. పూజ చేస్తే పూజ చేద్దాం. ओके। बोल, बोल, वासी। ये, ये। ओके। शंभू गौरा, शंभू गौरा, जंगो लिंगो, जंगो लिंगो, सेवा सेवा। सेवा सेवा। सुर्वेय सरी, सुर्वेय सरी, आंदुन मावा। आंदुन मावा। सुर्वेय कोया पुनेम, सुर्वेय कोया पुनेम, आंदुन मावा। आंदुन मावा। सुर्वेय कोया पुनेम, सुर्वेय कोया पुनेम, सरी ताकीको। सरी ताकीको। सुर्वेय कोया पोल्लो, सुर्वेय कोया पोल्लो, आंदुन मावा। आंदुन मावा। सुर्वेय कोया पोल्लो, सुर्वेय कोया पोल्लो, वड़कीको मोमोट। वड़कीको मोमोट। सुर्वेय सल्लेर, सुर्वेय सल्लेर, सुर्वेय गांगार, सुर्वेय गांगार, आंदुन मावा। आंदुन मावा। सुर्वेय सल्ला, सुर्वेय सल्ला, शक्ति मावा, शक्ति मावा, आंदुन मावा। आंदुन मावा। सुर्वेय सरी, सुर्वेय सरी, ताकीको मोमोट। ताकीको मोमोट। सुर्वेय शक्ति, सुर्वोय शक्ति, ताकीकोम मोमोट, ताकीकोम मोमोट, सुर्वोय सगा बिडार, सुर्वोय सगा बिडार, आंदुन मावा, आंदुन मावा, सुर्वोय सगा बिडारता, सुर्वोय सगा बिडारता, सेवा कीकोम, सेवा कीकोम, जंगो लिंगोना, जंगो लिंगोना, सेवा कीकोम, सेवा कीकोम, कुपार लिंगोना, कुपार लिंगोना, सेवा कीकोम, सेवा कीकोम, हीरा सुक्काना, हीरा सुक्काना, सेवा कीकोम, सेवा कीकोम, बिरद पंगुरुना, बिरद पंगुरुना, सेवा कीकोम, सेवा कीकोम, सेवा, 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 सेवा। तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद बेर्ची सीम। तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद बेर्ची सीम। तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद बेर्ची सीम। तन सीम, मन सीम, धन सीम, बल सीम, मोद बेर्ची सीम। सुर्वोय शक्ति आंदुन मावा, सुर्वोय सल्ले गांगरा आंदुन मावा, सुर्वोय सगा बिडार आंदुन मावा, सुर्वोय कोया पुनेम आंदुन मावा, सुर्वोय कोया पुनेम सूर सरी ताककोम, सुर्वोय कोया पोल्लो आंदुन मावा, सुर्वोय कोया पोल्लो अंति कोम, सुर्वोय सगा बिडारता आंदुन मावा, सुर्वोय सगा बिडारता सेवा कीकोम, सुर्वोय कयम आंदुन मावा, सुर्वोय कयम मुने सारकसीकोम, सुर्वोय पेन शक्ति आंदुन मावा, सुर्वोय सल्ला शक्ति आंदुन मावा, सुर्वोय मातृ शक्ति आंदुन मावा, सुर्वोय पितृ शक्ति आंदुन, सुर्वोय पितृ शक्तिना सेवा कीकोम, सेवा, सेवा, सेवा। पेरसा पेनता, सेवा, सेवा। सल्ले गांगरता, सेवा, सेवा। कोया पोल्लोता, सेवा, सेवा। गोंडी भाषाता, सेवा, सेवा। सुर्वोय पेन सहिता, सेवा, सेवा। जय सेवा। जय सेवा। सुर्वोय नेंडु तिरतुम रोपो जो नना नेटा दिवसुन मान्यता किसिरे रंड गोष्टी वड़कना इता काकी नन्ना नेंडु वड़कसे मंतोन, नेंडु नावा वड़कवाल पोल्लो इदु जो मावा गोंडी भाषा पोल्लो आंदु। इदु गोंडी भाषा पोल्लो इनवलु मावा जो इदु तिरतुम नगा सिंगर दीप मत्ता अनि सुनमुन दीप मत्ता अनि कोयमुरी दीप मत्ता। अदु नौकंड पिरतीतगा सियुं कंडना गोंडवाना दीप मत्ता अनि नालुं कंडना अंडो दीप मत्ता। अदु अंडो दीप नडपो इदु कोया पोल्लोता मावरु गोंड राजेरी बच्चुर्गी मंदनीर ते इदु मावा गोंडवाना भूमितगा। इदना मावरु राजगोंड इंजरे इत्ता ताना पुरवा नेंडु मरटु इदनेंदलु मरट साजरी कीगड़ा वाता। बारी इंजरे तेके नेंड दिवसु बारी मरटु गोंडी भाषा दिनोत्सव इनवल साजरी कीगड़ा वाता, बारी इंजरे तेके बसकेते मावोर नेंडु पेनवासी अंदका मंतरु मोतीरावन कंगाली, ओना नेंडु जन्मदिन। ओरु अदंदी ओरु मा पाहंदी पारी कुपार लिंगो कोया पुनेम दर्शन हिंदीते लिहि कीतोर अनि अदे बेहिंकी ग्रंथनु मावोर मनोहर साबु मागा मा तेलंगाना राजनेतगा कोया पुनेम दर्शन इंजरे तेलुगुते ट्रांसलेट कीत पद माकु ई भाषा अनि मा संस्कृति बाहरी वाता। अनि ओरु नेंड मागा मा संगने सिलोर, वोनु मराटु कृतज्ञतल वेहचेर वोना जन्मदिन मराटु मावा कोया बोलिता दिवसु जरपना इनवल मान्यता मराटु विश्वतक कीसेर मंतट। ते बसकाल इंजेर इत्तेके डगुरु ते मोतीरावन कंगालीना वेहता गोटी कि मोतीरावन कंगाली कोया बोली बगटल पुटता इनोटा ताना प्रामाणिकता वेहतोर कि बसकेते बेहिंकी इंदी भाषा इनवल मनांता ते अद भाषा इनवलु ओनकु ओना संसाधन तो हवाला अनि ओना संस्कृति अनि ओना राजकारभार तो रक्षण किया लाची। ते बसकेते मराटु गोंडवाना भूमितगा समदिर मराटु गोंडे आंदन। अगर मराटु कामन पीसी अलग-अलग इंजेर इत्ता, बती अद कामन पीसी आ टाइम ने मराटु गण व्यवस्था तो आंदन ते उंदी गण पीसी मत्ता। ते अद गण व्यवस्था इनवल, अद गोंडवाना व्यवस्था ये गण व्यवस्था आंदु। ते अद व्यवस्थाता मराटु समदिर अलग-अलग बोरे आयवट। नेंडु अचुवेते ओर कंगाली इनवल गोटी उंदी, अड़ा अड़ा, इड़ा इड़ा, उड़ा उड़ा। बसकेते बेहिंकी पहांदी कुपार लिंगो ओर मावा तीर्थम भ्रमण कीले पेसितोर असके, ओर वेलिसेर वेलिसेर हटे मासी, हाँ, ओर पेनगंगा नदीतगा हटे मातोर, अनि अगा पेनगंगा नदीतगा बेहिंकी तनवा गिदल कोड़ातुन इरतोर, अनि उंदी अर्थ बेहिंकी मोदलगा मीड़तोर। मीड़तेके ओन सरा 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 मस्त सितूर वड़ी वासी मनेके ओनकु जोप लागता। जोप लागता ते ओर हाने नरुमसे मंतोर। ओना गंदल कोड़ा बेहिंकी मेसेर मंता ते हाने। ते पोरोडा बाद ने डगुर पिर अरता। डगुर पिर अरता पजा बतल आता इंजेर इत्तेके गुडी उसा इंते सूड़ मावु। ते गुडी उसा वासी, हाँ, वेर ते नरुमसेर मंतोर, पोरो डगुर पिर अरता, पेरा जाति उसा वासी वेन पासी ओसेर मंता। ते अद टाइम ने बतल आता इंजेर इत्तेके हाँ पासी ओसेर मनेके वीर भ्रमण कीसे सोत्तेर संभानी गौरा, तीर्थम बहान मंता सुड़सी वाकट इंजेर। ते अदि क्षेत्र सोत पजा, ते अदि संगठन दर्शे मंता कि इचोर डगुर पिर वाता, बती पिर ते इगे सिले, बती गुडी उसा वासी वोन बोनो कानी पासी ओसेर मंता। अरे बहान आयर, बहान आयर इंजेरे हटे मासी, आखिरी उंजोका बंडा वाटतोर, जा बंडा गिर सोड़ीता, उंजोका कांदा वाटतोर, पाला गिर वाटतोर, पाला गिर सोड़ीता, आखिरी पहांडी मरा इनवालु अद करुम मत्ता ते अद खांदा वाटतोर। अद खांदा वाट पजा अद ताना अद बौरिता, जो ताना बता कि मत्ता कि अद येता प्रकोप इनवाल, ताना ताकत इनवाल कमी आसी, असके बेहिंकी ओरु पहांदी कुपार लिंगो अद मोद सुटिकी मगी मुडुंदुर पेसिंदुर, मुडुंदुर पेसिंदुर, आखिरी अद कांदा तंदल पीसी, सार पीसी, अदन पीसी, मरके बाहरी उमतेर। उमत पजा अटोडे टाइम ने पहांदी कुपार लिंगो वेरु बाहरी वातेर, बाहरी वातेर बती बेसुद आतोर। इते ओनका ध्यान सिले, पूरा कड़क गड़ेल करता, ओन केंद्र वासेर सिले, वीर आक्सिंतेर, आक्सिंतेर ते बती बतय वासेर सिले। असके बहान कीकट, बहान कीकट इंजेर समुग गौरल वेहंता कि निहिक मनवाली इद्दु, निहिक मनवाली इद्दु आंदु। इदेने ओना केवकनगा बचेजर आवाज वायार ते, अचेजर निम नेकुसा। ओर हाँ इना वेरी नेकुसा इंजेर इत्ता असके, समू महादेवल ते नेकुस्तोर। असके इदेना आवाज बेहिंकी अड़ा अड़ा, इड़ा इड़ा, उड़ा उड़ा, उड़ा उड़ा, हीन बता बता आवाज वाता। इनके ने नेकुस्तेके तेन आवाजु मराट खरे मानता। इद आवाज ने बत्ते आवाज वाता कि अद आवाजु कुपार लिंगना केवकनगा येवता। येवसी असके बेहिंक ओर जागृत आसी, उंदी उंदीता, उंदी उंदीता गोष्टी वोरु ताना चंची कीसी वाततुनु इनके बतल कीतेर इंजेर इत्तेके मावरु इनके डोर तानु उल्लेख कीसी वेस्तरु बेहिंकी भाषा शास्त्री उंजो मोतीरावन कंगाली इनिन कीनेके अड़ंग अड़ंग, नीड़ा नीड़ा, मुड़ो मुड़ो, अड़ंग अड़ंग। इन आवाज बसकेते ओना केवकनगा जास्ती अरता असके इचुर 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 भारी ज्ञान वाता ते असकेने इदिन इंदले मावा बेहिंकी कोया पोलोता उद्भव आता इंजेरे लिही कीसी इर्तकाड़ कि नेंडु तेन इंदले मावा कोया भाषा बाहरी वाता इनवलु ताना मान्यता कीसी वोना पुटता दिवसुन मरटु मावा गोंडी भाषा दिवसु मानिकियाना इंजेरे विश्वतगा रेजुलेशन कीसी इदु नेटा दिवसुनु मावा कोया भाषा दिवस मानिकी वेड़ा वाता। अदेन लासी नेंडु ममटु सल्ले शक्ति, रायताड़ जंगो, अनि पहांदी पारी कुपार लिंगो, हीरा सुका, अनि मावरु मोतीरावन कंगालीना, अनि के मावली मनवाली सगा पेनकना, इव न मरटु सुमरन कीसी नेंडु मावा कोया भाषाता दिनोत्सव जरुपसे मंतन इंजेरे मैं विश्वतुर्कुन समाचार दायना अनि विश्वतेके नेंडु जरगंता इंजेरे नावा रंड सब्द इगे समाप्त किंतुन। जय सेवा, जय पेरसापेन। नेंडु गोंडी भाषा, मातृभाषाता दिवस नेटी इद कार्यक्रम नगा वातुरोरु समदिरकुनु जय सेवा, राम राम। मातृभाषा प्रपंचम नगने गोंडी भाषा प्रसिद्धि समदिरकु मरटु सूडसेर मंतटु। इद्दु मा चरित्र सूडतेके गोंडी भाषातले समदी भाषांग पुटतंग इनवलु चरित्र लिखिते। इदु सत्यम। मरटु मूल पुरुषुलकु आदि भाषा इंजेर इत्तेके मोदल पुटतल भाषा बाद इंजेर इत्तेके गोंडी भाषा इंजेरे चरित्र मरटु करिकीतट। इदु भाषातुन मरट कापाडवल अवसरम मंता। भाषा अंतरिंची सोतेके, भाषा मोत्तम मूर्सी सोतेके, समदिरक मा संस्कृति, सांप्रदायालक, आचार व्यवहारालक गिरा चाला कष्टम आंता। अदिन लासिन तेनु कापाडवल बाध्यता, तेन नेरुसवल बाध्यता समदिर पोरो मंता। इदु आधुनिक युगम नगा नेंडु इदु प्रपंचीकरण, सरलीकरण, ई विधानालक वासी समदी भाषांग अंतरिंची सोंजेर मंता। प्रपंचम नगने कोया भाषा इनवलु प्रपंचम नगने लाक्सी मंता। इदु भाषा वड़कवे सोतेके नेंडु मा जाति मनुगड कष्टम आंता, काबट्टी तेन कापाडवल बाध्यता मंता। नेंडु साड़ा करितुरु बतल कीसेर मंतेर इंजेर इत्तेके भाषा वड़कलेने, मा गोष्ठी वड़कलेने, मा कोया गोष्ठी वड़कलेने लज्ज मासेर मंतेर। ओकवेल लज्ज मासी बतल कींतेर इंजेर इत्तेके मावरु अंतरिंची तादो बाबुना वड़कांतेर, मल्ला इनके वड़कतेके नामोसी इंजेरे बगन सोतेके तेरी, दूसरा जागा सोतेके नन्ना वड़कवकने नेंडु मकुसी इरवल परिस्थिति वातेके मात्रम मा भाषा अंतरिंचंता। काबट्टी नन्ना ई संदर्भंगा वेहवल संदेशम बतल इंजेर इत्तेके मरट बच्चोंग भाषा मरट करिकट, इंग्लिश करिकट, हिंदी करिकट, मराठी करिकट, बद भाषा गिर करिकट। बती मा भाषातुनु, मा कोया भाषातुनु, मा गोंडी भाषातुन ते मरट कापाडवल बाध्यता मंता। नेंडु इंग्लिश करियंतेर इंजेरे मावरु टीचरकुना कांडीर, एम्प्लॉईसना कांडीर बतल कींतेर, मम्मी डैडी। बय्ये बाबा इनवलु मरुंगवल परिस्थिति वासेर मंता। तरवाता इदु भाषा इनवलु नामोसिगा आसी वड़कवलु कम्मी आसेर मंता, काबट्टी इदु भाषा दिनोत्सवम घनंगा कियाना। प्रपंचम नगा तेलुगु भाषा दिनोत्सवम अमेरिका कींतेर। नेंडु बगयो कींतेर। बती नेंडु मा भाषातुन मरट कापाडन लासी अर नाटे समदी गुमिगुड़सी इन मंता मा भाषा। इनके मानिकराव सार वेहतंग गोष्ठी समदिरक बोन क्वांता। नेंडु वोर वेहतल उंदी अदु शब्दालकु समदिरक वायंगव परिस्थिति, बारी इच्चोर मरटु पजर्सी मंता। काबट्टी खच्चितंगा समदी विषयालकु मरटु उंडे पूना, उंडे कोया भाषातुनु, गोंडी भाषातुनु उंडे पूना करिवल परिस्थिति माकु वासेर मंता। काबट्टी मरटु इद भाषातुनु कापाडकटु, तेन नेरुस्तेकने माकु मनुगड मंता, मा जाति मनुगड मंता, मा संस्कृति सांप्रदायालक मनुगड मंता। काबट्टी इदु संस्कृति सांप्रदायालकुन कापाडतेकने मा जीवितम, मा जाति मनुगड खच्चितंगा मरटु कापाडंतटु। काबट्टी मरटु बगा सोतेके तेरी मा भाषातुन मरटु मरुंगवकने वड़ककट इंजेरे समदिरकु नेंडु गोंडी भाषा ते दिवसना शुभकामना कीसेरे समदिरकु जय सेवा। समदिर गिरा गोंडी भाषा दिनोत्सव संदर्भने, मातृभाषा दिनोत्सव संदर्भने समदिर गिरा जय सेवा इंजेरे। मातृभाषा इत्तेके बय्येना भाषा आंद अदु, बय्ये वड़कता भाषा। इद भारत देशना रोपो समदिरन तेरे तोल्ले मंजी मंदर। बारी इत्तेके महागा अस्के अचोर करिसी, कई हजारों सालना बूड़ कागुत करिसी तान तिंडसी रिसर्च कीसी तच्चिलु, बती भारत देशनगा अगर भारत देशना मातृभाषा मंजी मंदर ते, इद भारत देशना चरित्रगा तोल्ले आदिवासीर भाषा मंदर ते, अदु गोंडी भाषा मंजी मंदर। गोंडी भाषा इंदनले समदी भाषा वासी मंदन। इनके गिरा भाषा शास्त्रज्ञर ऊरा अंतकी गोंडी भाषा इनवल द्राविड़ भाषा संततिता भाषा इंजेरे अक्षर मंता। बट मावा भाषा बद आंता कि मावा जीवन विधानम, मावा संस्कृति सांप्रदाय, मावा आचार विचार वेहवल भाषा। इनके भारत देशनगा कई भाषान सोडितम। कम से कम सिले इंजेर इत्तेके आदिवासी समुदाय नगा, गण समूह नगा, गोंड समुदाय, संताल समुदाय, भील समुदाय, इव वेल्ले डगु समुदाय। इव मूंद समुदाय नगा गिरा गोंड समुदाय वेल्ले डगुर समुदाय। ते 12 करोड़ येवनल पब्लिक गोंडी भाषा वड़कवलिर मंतेर इनके गिरा भारत देश नगा। 12 करोड़ वड़कवल भाषातुन गिरा राज्यांगम नगा एट्थ शेड्यूल नगा एच्चिल। राज्यांगम नगा एट्थ शेड्यूल नगा एत्तेके भाषाता परिगण मंदंता, तान वायवल खर्च मंदंता, तान रक्षण केवल गिरा मंदंता। ते तेन हिंदल मावा वेहवल बतल इंजेर इत्तेके भारत सरकार इंदके तेर गोंडी भाषातुन राज्यांगम एट्थ शेड्यूल नगा एच्ची अधिकार भाषागा तेन परिगणना केनेले मावा उंदी डिमांड मंता। अनि बसके मावा मातृभाषा मा करे मार ते असकने मावा संस्कृति, संप्रदाय, मावा आचार विचार, मावा सन मनी, मावा दिवस मनी करे मारले, वायवल पीढ़ीतुन करे मारले लासी आस्कार मंदंता। अदेन साटी नेंड समदिर मावा सामूहिक डिमांड उंदी मंता कि गोंडी भाषातुन राज्यांगम नगा, भारत संविधान नगा, एट्थ शेड्यूल नगा एच्ची तेन अधिकार भाषा होदा सेना इंजेर मावा समदिर विनंती मंता। समदिर धन्यवाद। सेवा। नेंडु गोंडी भाषाता दिवसना संदर्भम नगा वातोर बाबू और राजकीय गुरु तिरुपतन्नल अनि हाने नन्ना तेलुगु करितोन मीदल इत्तेके मनोहर सार उंदी कोया अनि तेलुगुते लेखिसी मंतोर, तेलुगु केरिस्तोर, मन पुस्तक सूडसी नन करितोन, तेलुगु पारबाडा आतुनु, ओर नावर गुरु अनि हाने इदु मा भाषातुन इता प्रोग्रामकुन पीसी वातोर मावर अनका मानिकराव साहब अनि हाने इके बगातेक अगा वायवल मावरु शेख साहब आई, सारमेड़ी साहब आई, अनि हाने हनुमंतराव साहब आई, अनि हाने इदेन पोरो जास्ता मा जाति पोरो प्रेमिंची वातोर मावर समदिरकुने जय सेवा। बारी इत्तेके नेंड मराट वड़कसे मंतटु नंगडल मा भाषा सोंजेर मंता, मा भाषा बहान परिरक्षिंचना, बद विधमते मराटु कीतेके मा भाषातुनु मराटु इरा परकटु। नेंड मूरे मासेर वाता मा भाषा, बारी मूरे मासेर वाता इत्तेके नेंडु हर एक भाषातुनु हर एक स्टेट तैयार कीतेर असके, मराठकुन लासी महाराष्ट्र तैयार कीतेरु, तेलुगुर लासी तेलंगाना तैयार कीतेरु, इन गुजरातुन लासी ऊरा ऊरकुन तैयार कीतेरु, इन समदिरकुन तैयार कीतेरु, बती माक उंदी असके स्टेट तैयार कीमेक, काबट्टी नेंड मावा भाषा सोंजेर मंता, नेंड मावा भाषातुन वैल्यू सिल्ले। नेंड बगन ऑफिसना सोतेक गिरे तेलुगु वड़क लागा, सिलते हिंदी वड़क लागा, मा भाषाते वड़कते ऊर करे मायो। अदेन लासी बतल कीसेर मंतेर इत्तेके, नेंड लजे मासेर सिल्लुर बगन, बती नेंड मा भाषा बत्तत गन कामुन वासेर सिल्ले इंजुकुनु, नेंड तेलुगुत पोरो जास्ता मराटु तानके ध्यान सीसेर मंतटु, हिंदीतके ध्यान सीसेर मंतट, इंग्लिशनेके ध्यान सीसेर मंतट, बारी सीसेर मंतट इते मा भाषा कामुन वासेरेन सिल्ले। आयना इत्तेके मावा यासा, भाषा, वेशधारणा, आचारालकु, व्यवहारालकु मराट अदेन ममटु रक्षण कीतेकने मा भाषा नित्तंता। इंके भाषा मराटु वड़कसेर सिलवट इत्तेके माकु सेपरेट माक उंदी लैंग्वेज भाषा मा दक्कना, माक उंदी लैंग्वेज गिरे माक उंदी सेकंड लैंग्वेजगा मा गोंडी भाषा पिंगिरन इत्तेके मराट वड़क लागा।